N ba, a ka a la keladen 12 kili ka sebaaya ni jamari di alu ma jinajulu ni jankorolu kaŋ. Ka alu kelaya ko ali waa Alla la mansaya kuwo lase aniŋ ka jankorotolu danda. A ka a fo alu ñe ko, alu kana feŋ si taa alu fee taama niŋ do, gbeleke, kataa, walla bodoo, walla buru, walla wodigbee, niŋ wo te yirikibaa fila. Ko alu ba jiiya luu meŋ ma, alu ye to yen fo alu waa tuma. Niŋ moo mennu maŋ soŋ ka alu jiiya, alu ba ke bola soo wo kono, alu ye gbangbaŋ bo alu seŋ na, ka wo ke seereya di alu kamma. N ba, ali boda yen, ka ali do taama ka se soo siyamaŋ na, ka kibaaru ñumaa lase, ka jankarotolu danda fan bee do. N ba, feŋ-feŋ keneŋ, kunnasi Herodi tere wo bee kalama. Wo ka a konorofili, baa, dolu tera a fo la ko Yaayaa bada wuli ka bo sayaa do. Dolu tera a fo la ko Eli bada na. Dogbedelu tera a fo la ko kela koro do bada wuli. Koni Herodi ka a fo ko, n ne yere le ka Yaayaa kuŋ te a la. N ye kibaaroo meŋ sorona niŋ, wo tii ye jon ne di sa? A tera a fe ka wo tii ye. A la karandennu kosee meŋ keda, ali ka ko ko ke, ali ka wo bee danta a ñe. Wo do, a ka alu taa a fe ka a mabo ka waa soo do la meŋ to ko Betisayida. Koni jamaa boo meŋ keda wo kalama, ali wada a ko. A ka alu domina koñumaa, aniŋ a tere Alla la mansaya kuwo lasela alu ma. Mennu mako tere dandali la, a ka wolu danda. N ba, tele be waati seneŋ, a la karandeŋ 12 ka alu maadon a la, ka a fo a ñe ko, i ye silaa di jamaa ma, kosa alu di waa siidiyaa ni damuni ñiniŋ yaŋ namini soolu niŋ a todaalu la, baa, aŋ ye wulaa le kono. Koni a ka a fo alu ñe ko, alu ye feŋ do di alu ma, alu ye wo damu. Alu ka a fo ko, burukala loolu niŋ jeekala fila le ye aŋ bolo, fo niŋ aŋ wara sumaŋ saŋ jama niŋ bee ñe. Baa, alu tun di see kee 5000 bo la. Koni a ka a fo a la karandeelu ñe ko, alu ye jamaa lasii moo biiloolu loolu. Alu ka a ke ñaa wo ma, jamaa bee ka alu sii. N ba, wo ko, a ka burukala loolu wo niŋ jeekala fila taa, ka a ñaa loo saŋ ma, ka barika bila, ka buru niŋ jee do kadikadi, ka a di a la karandennu ma, ko ka a lafara jamaa te. Ali bee ka damuni ke, ka alu wasa. Alu ka sumaŋ too meŋ naden, wo ka seyi 12 lafa. Loŋ do, a kelen toda Alla tara la, karandennu tera a fe, a ka wolu mañininka ko, moolu ye n jate la jon di? Alu ka a jaabi ko, dolu kaŋ ko, i ye Yaayaa jidoo sunninna le di. Dogbedelu kaŋ ko, i ye Eli le di. Dolu fanaa kaŋ ko, i ye kela koro wulineŋ do le di. A ka a fo ali ñe ko, alu duŋ, alu ye n jate la jon di? Piyeri ka a jaabi ko, i ye Alla la moo ñanatomoneŋ ne di. A ka a jaseremala alu ñe, ko ali kana wo fo moo si ñe, ko, Moo Denke ka kaŋ ka toroyaa siyaamaŋ soroŋ. Moo baalu niŋ sarakalasebaa kuntiilu niŋ sariya karamoolu di alu baŋ a do, ka a faa. Tele fila, a sabanaŋ, a di wuli. A tera a fo la bee ñe ko, niŋ moo meŋ ye a fee ka a bila n koo, wo ye a baŋ a yere do, ka a faa yiri taa loŋ-loŋ, ka a bila n koo. Baa, moo meŋ ye a fee ka a la ñenemayaa kisi, wo di bono a do. Koni, moo-wo-moo ba bono a la ñenemayaa do n ne kosoŋ, wo di a la ñenemayaa kisi. Baa, tonoo ñumaŋ ye a la, niŋ moo ka duniyaa bee soroŋ, ka bono a yere do? Meŋ ba maloya n na koo niŋ n na kumalu la, Moo Denke di maloya wo tii la koo la a na loŋ, ale niŋ a Faa niŋ meleka sanimannu la gbiliyaa teema. N di tuña fo alu ñe ko doolu loneŋ yaŋ, wolu te sayaa nene fo niŋ alu ka Alla la mansaya ye.